La recette n le gala. Ah non, non, pour l'Académie berbère, voilà. Xaṭer, non, llan akka, yeɛni ttxelliṣen akka cwiya et tout. Quand même, sefraḥen bnadem, mačči. Akka wal. Saɛdawi Ṣaleḥ. Ad t-yerḥem Rebbi daɣen ula netta. Ula netta, labas bih, an yeqqaren. Netta yesɛa, yella yesɛa taḥanut di ǧiha n Barbès, yeznuzu les cassettes. Stalingrad. Non, Stalingrad. Déjà, netta yella zik le 11e. Netta yesɛa lqahwa, yeḥya-ten yesɛa lqahwa. Ta, c'est les années 72, les 73, 74. Mais armi d après, après i d-iruḥ, yeḥbes lqahwa, yuɣal yeṭṭef taḥanut n la cassette. L'édition. L'édition. Saɛdawi Phone, ouais. Yella di boulevard de la Villette de Stalingrad, ad as-yeɛfu Rebbi. Il a déjà fait Slimane, xaṭer netta i organisé pour l'Académie berbère. Ad t-idker Rebbi s lxir ula netta, c'est un ancien. Taḍeggalt-iw tameɛzuzt. Sid Mesɛudi. Sid Mesɛudi myussan, ḥesra, ad as-yeɛfu Rebbi. Ɣef Rebbi ɛzizen. Ula netta yexdem yeɛni, voilà. Ma ula netta tewwi-t kan akkagi, wallah ma neẓra amek i iruḥ. Ama Llah ibarek, Sid Mesɛud, ama d lmakla, ama d tissit, bla tettakeḍ, yettyan, Llah ibarek, uma iṣḥa. Uma yettqeṣṣir, ma yettqeṣṣir lqahwa. Ibrahim Belali. Ibrahim atan ar tura ssneɣ-t, ar tura ẓerreɣ. Sabri mi kan i nemẓer waḥed, acḥal yagi, waḥed balak, ma yeɛṭa balak aseggas nettmeẓra nekk d Ibrahim Belali. Ibrahim Belali d argaz yelhan. Voilà. Ar tura mazal-it. Icebbi Rebbi lisan-nni i yezdeɣ. Ibrahim Belali. Voilà. Dda Ḥbic, tanemmirt imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ. Tura aql-aɣ, y a pas de problème. Newwi-d ayen akk nwala, ayen nessen kan, ayen i ilaq ad t-id-nini. U dɣa nella d kenwi, imi d-tusam, lɛeslama-nwen. Merci pour la visite. Voilà. Tura acu d-yeqqim, sewt lgazuz, atan timandarinin llant, taḍilin llant, lgazuz yella, ma bɣan dawi ɣer latayat n tewwa. Voilà. Tanemmirt-ik.